Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Аскиа инженеръяс. Технофест, конечно, он растет из года в год. Сыктывкарын пансис «Технофест Коми» фестиваль. Ичӧтӧсь, но чужан му ёна нин радейтӧны. Бывает, капля зла так много весит, но российских подвигов не счесть. Мы за Россию постоим, в беду ее не отдадим. Ухтаса челядь гижисны миян боецъяслы кывбуръяс. Ен отсӧгӧн да бур сьӧлӧма йӧз киясӧн. В какой-то степени символично, что фреска «Воскрешение Лазаря», она сохранилась. Туръяыбын выльмӧдӧны кыпыд вежаин. Республикаса производствояс сӧвмӧдӧм могысь дасьтӧма 50 инвестпроект. 14-ыс пӧртӧма нин олӧмӧ 19 миллион шайт дон. Татшӧм лыдпасъяс юргисны Кулӧмдінын республикаса правительстволӧн чукӧртчылігӧн. Казьтыштам, 26-ӧд во кежлӧ Комиын мӧвпалӧны дасьтыны матӧ 6000 уджалан места да кыскыны 150 миллиард шайт туйвизьясӧ, мый абу йитчӧмаӧсь изшом перйӧмкӧд. Нӧшта правительство петкӧдлысьяс видзӧдлісны, кыдз уджалӧны районса ас овмӧсъяс. Кутшӧм выльпыртӧмъяс виччысьны вылыс эжвасаяслы, тӧдӧ Павел Королёв. Медводз чинаяс кежалісны Ышкемӧс инӧ. Тані босьтчисны перйыны посньӧдлӧм из. Ставнас проект збыльмӧдӧм могысь видзасны 450 миллион шайт. Мӧвпалӧны лӧсьӧдны 150 уджалан ин. Талун кежлӧ уджтасыс пӧртӧма олӧмӧ 65 прӧчент вылӧ. Судзӧдісны оборудование, чукӧртӧны из жуглан установка. Во помӧдз кӧсйӧны нюжӧдны туй да йитчыны би дорӧ. Бӧръянас кӧсйысьӧ отсавны республика. Матысса во джын кежлӧ овмӧс кырымаліс нин мусир перйысьяскӧд контракт. Ӧд бур изсӧ Комиын сьӧкыд корсьны. А кор овмӧс кутас тырвыйӧ уджавны, позяс донтӧмджыкӧсь дзоньтавны туйяс да кыпӧдны социальнӧй стрӧйбаяс. В настоящее время качественного щебня производится. Ӧні Комиӧ бур изсӧ вайӧны Карелия да Уралысь, туйыс вывті кузь, а карьерсянь юрсиктӧдз сӧмын 40 километра. А сідзкӧ, ми вермам могмӧдны изӧн Кулӧмдін район да став республика. Та вӧсна доныс изыслӧн оз ло ёна ыджыд, и оз сӧмын гырысь котыръяс, но и республикаса войтырлы. Ӧд йӧзыслы тшӧтш колӧ тайӧ стрӧитчан материалыс. Ӧні найӧ, позьӧ шуны, туй боксьыс чукӧртӧны изсӧ, а регыд Сыктывкарын воссяс миян склад, кытысь позяс ньӧбны изсӧ кӧть 1 килограмм. Овмӧслӧн уджын нӧшта ӧти нырвизь — гырысь изъяс вундӧм да шыльӧдӧм. Гортса эмбурысь ӧтдор тані вӧчалӧны и казьтылан пӧвъяс, мый сувтӧдӧны спецоперация дырйи пӧгибнитӧм солдатъяслы. Во помӧдз кӧсйӧны босьтчыны вӧчны и стрӧйба эжан плитка. Татчӧс излӧн рӧмыс зэв аслыспӧлӧс. Та вӧсна сійӧс юасьӧны нин Санкт-Петербург да мукӧд каръясын. А та овмӧслӧн пилитӧм плака да мукӧд стрӧитчан материалъяс иналӧны Москва, Киров да Грозныйын. Уджалӧны тані 30 морт, ставныс кулӧмдінсаяс. Неважӧн судзӧдісны выль оборудование, та вӧсна позяс лӧсьӧдны нӧшта уджалан инъяс. Ньӧбисны станокъяс, кыпӧдісны пӧв косьтан цех. Дасьӧсь паськӧдчыны, но эм мытшӧд: вӧрыс абу. Мед кӧть и уджалӧны районын, кӧні сійӧс ёна пӧрӧдӧны. Аукционъяс вылын делянкаысь доныс курччасьӧ, вӧр пӧрӧдысьяс керсӧ вузалӧны вывті донаысь. Та вӧсна Эльмира Ахмеева корис корсьны овмӧслы пӧрӧдчанін. А тані вӧркӧд, стӧчджыка кӧ, сылӧн шыбласнас некутшӧм мытшӧд абу. Пилорамаясысь гӧрбыльысь тані вӧчӧны экология боксянь зэв тӧдчана стрӧитчан материал — арболит. Чаг да цементысь лямӧдӧм блокъяс бура кутӧны шоныд, а кирпич дорысь ёна кокньыджыкӧсь. Татшӧм блокъясысь вӧчӧм керка оз ӧзйы, оз сісьмы да оз бакшась. Уджтассӧ збыльмӧдісны кольӧм вона, но дасьӧсь нин паськӧдчыны. Ӧд, кыдзи тыдовтчӧ, арболитла сувтӧны чередӧ. Йӧзыс гижӧдчисны нин юнь тӧлысьӧдз. Доныс оз курччась, да и кызвын стрӧитчан материалысь ёна крепыдджык. Вот так вот. Качество. Районын лямӧдӧны и ёг, но стрӧитчан материал вӧчӧм могысь, а медым донтӧммӧдны лӧп петкӧдӧмсӧ. Кольӧм во юрсиктын сувтӧдісны Комиын медводдза пресс-компактор. Судзӧдісны лизинг пыр, видзисны 22 миллион. Шыбласӧ лямӧдӧм бӧрын районысь ӧти лунся став ёгыс тӧрӧ ӧти-кык татшӧм контейнерӧ. А водзын регоператорлы ковмыліс быд лун ыстыны туйӧ некымын машина, медым нуны став лӧпсӧ Сыктывкарса полигонӧ. Сэк кості районын олысьяс вочасӧн асьныс босьтчӧны торйӧдны лӧп-ёг. Та вӧсна муниципалитетлы колӧ выль оборудование. Вот такой, который мусор вот привозим, вот это бумага, вот видишь, как именно. А мы хотели в свое время транспортер купить, чтобы еще сортировать. Да, да, удобнее просто было. Но цены поднялись, мы просто... Транспортерная лента. Дерт, районын зэв ёся сулалӧ дӧзьӧртӧм понъяскӧд мытшӧд. Кольӧм во кыисны 89 понӧс, но видзнысӧ найӧс некӧн. Но регыд нин районын восьтасны нёль кокаяслы приют. Правительство да гырысь вӧр овмӧслӧн отсӧг серти вичмӧдісны 4,5 миллион шайт. Та весьтӧ ньӧбисны вый вӧчан вӧвлӧм заводлысь стрӧйба да дзоньталісны жыръяс. Ставнас приют вермас овмӧдны 25 понӧс, но карантин да кодзӧм бӧрын найӧс ковмас бӧр лэдзны. Если до конца жизни их по закону содержать, то нужно таких зданий выкупить 10, 15. Вот как вот с этим быть, я не очень понимаю. Люди их не берут особо, наоборот, больше избавляются от собак, подбирают хозяйских собак. Ну, сейчас мы же сделали запрос тоже вам на уровне федерации. Да, ожидаем тоже поддержку, какое-то решение, потому что полномочия все действительно спустили на муниципалитеты без финансирования. То, что, ну, мы выделяем, там, по-моему, не выделили. Сейчас вот эту субсидию по линии Минсельхоза даем, понимаем, что не хватает уж питания, содержания, да, уход, там, лекарственные препараты. Вот, поэтому сделали запрос и вот ожидаем все-таки от федерации какую-то поддержку, софинансирование. Экономика выльмӧдан уджтас серти медводдза кывкӧртӧдъяс вӧчӧны районса администрацияын. Сёрнитны кӧ Кулӧмдін йылысь, лӧсьӧдӧма выль 25 уджалан ин да видзӧма 100 сайӧ важсӧ. Регион серти лыдпасъяс, дерт, ыджыдджыкӧсь. В рамках реализации плана диверсификации Тавося январ кежлӧ инвестицияяс серти регионӧ кыскӧма матӧ 19 миллиард шайт. Лӧсьӧдӧма 467 уджалан ин. 50 проектысь збыльмӧдӧма 14-сӧ. Мукӧдсӧ пӧртӧны олӧмӧ либӧ кутасны збыльмӧдны сӧмын локтан воын. А сы костӧ экономика выльмӧдан планӧ эз веськавны Печора, Сосногорск, Койгорт, Удора да Емдін районъяс. Та вӧсна регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева тшӧктіс тайӧ муниципалитетъяслы корсьны инвестиция проектъяс, мый эськӧ позяс пыртны тайӧ уджтасас. Павел Королёв, Павел Люлянмин, Юрган телеканал. Комиын зільӧны стӧчмӧдны чӧвлун йылысь оланпас. Та йылысь депутатъяс сёрнитасны аски нин. Кӧсйӧны дугӧдны гора уджъяс суббота 19 час рытсянь и вежалун да гажлунъясӧ часлунсянь. Мы работали над этим законопроектом 10 месяцев. Ми тайӧ оланпас бала кузя уджалім 10 тӧлысь чӧж, сёрнитім уна площадка вылын, МВД да дзоньвидзалун министерство петкӧдлысьяскӧд. Найӧ висьталісны, гора уджъяс торкӧны мортлысь дзоньвидзалун. Тайӧ вӧлі нин туялӧма водзын. Та кындзи парламентарийяс зільӧны дугӧдны вузавны градустӧм сур тыр арлыдтӧм челядьлы. Ӧд тайӧ юанторйыс вермас велӧдны найӧс ичӧтсянь кодзӧдан юанторъяс дорӧ. Татшӧм мӧвпӧн юксис Канму Сӧветын депутат Владимир Косов. Оно по вкусу и поэтому точно такое же, как обычное пиво. Кӧр серти, та юанторйыс тшӧтш сур кодь. И кага, коді заводитӧ юны сійӧс кӧкъямыс арӧссянь, кокниа водзӧ вуджас 5, 10 да 15 градуса сур вылӧ. И мед та лёкыс миян челядькӧд эз артмы, колӧ пӧртны та оланпассӧ. Тадзи ми вермам видзны ассьыным челядьнымӧс. Госдума, Федерация Совет да Россияса правительство дорӧ шыасьӧм дась нин. Депутатъяс тайӧс туялӧны. Ставнас парламентарийяслӧн матӧ 20 юалӧм. А кутшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчасны, лоӧ тӧдса регыдъя кадӧ нин. Авиалесоохранаын заводитасны дасьтыны парашютист-десантникъясӧс пӧжарысь виччысян кад кежлӧ. Буретш ӧні, февральын, видлалӧны республикаса юкӧнъясӧн веськӧдлысьяслысь тӧдӧмлунъяс да видзӧдӧны, дасьӧсь-ӧ найӧ велӧдны ас би кусӧдан котыръяс. Ставроссияса тренировкаяс мунасны кык вежон чӧж, медводдзаыс теория, бӧрын практика. На спусковом устройстве КСК. Витысь лэччам Ми-8 вертолёт вылысь и 12-ысь чеччыштам парашютӧн Ан-2 самолётсянь. Сувтӧдӧм могъясын зільӧ миян инструктор Сергей Мухамадиев. Мужичӧй бура сдайтіс колана нормативъяс, кусӧдчӧм кузя экзаменъяс, мездысьны дасьтысьӧм, радио йитчӧм да мукӧд колана туйвизьяс серти. Мы в первую очередь разбираем имеющиеся. Медводз ми видлалам кусӧдчан выль эмбур. Медшӧрыс, петкӧдлыны та туйвизьын став колана уджсӧ да кутшӧм вежсьӧмъяс пӧртчисны. Федеральнӧй авиалесоохрана серти 90 процентысь унджык вӧр ылі инъясын, кытчӧ сьӧкыд воӧдчыны. Комиын, шуам, вӧрыс 36 гектар мында. Кусӧдчыны татшӧм ыджыд инын вермӧны сӧмын десантникъяс. Сиктса инъяс сӧвмӧдӧм колӧ кутны торъя дӧзьӧр улын. Ми водзмӧстчам та серти. Пасйӧ Усинскӧн веськӧдлысь. Миян снимайтан котыр аддзысьліс сыкӧд да Колва сиктын олысьяскӧд. Мый найӧс виччысьӧ таво, висьталам миян сюжетын. Выль воӧн ӧта-мӧднысӧ чолӧмалігӧн Колваса олысьяс нӧшта содтылісны и выль ФАП-ӧн. Дыр виччысяна фельдшерско-акушерскӧй пункт сӧмын на восьтіс ӧдзӧсъяс. Ӧні медицина отсӧг позьӧ босьтны сиктысь мунтӧг. Я, конечно, очень рада, что у нас вот такой новый фельдшерско-акушерский пункт открылся. Ме сэтшӧм рад, мый миян эм выль ФАП и сиктсаяс ставныс радлӧны жӧ. Фельдшер очень доброжелательный, хороший. Фельдшерыс зэв шань, сэтшӧм бура ставнысӧ примитӧ. Фельдшер Виктория Цуканова радпырысь ветлӧ удж вылӧ. Торйӧн нин ӧні, кор ставыс выль. Очень много места, коридор просторный. Местаыс ӧні зэв уна, йӧзлы зэв нимкодь пукавны приём виччысигмоз. И туалет эм, и весиг эм торъя кнопка, кодлыкӧ кӧ друг лёк лоис, ме верма петны кабинетысь пыр жӧ. Стен сайын медиклӧн оланін татшӧм, ыджыд, сӧстӧм, ставыс дась олӧм кежлӧ. Особенностью современных ФАПов, которые строит государство, Выль ФАП-ъяс торъялӧны буретш тайӧн, мый ӧттшӧтш эм медиклы оланін, ӧти стрӧйбаын ставыс, и тайӧ зэв бур, мед медиклы ставыс вӧлі орччӧн. Регыд Виктория Цуканова босьтас фармацевтлысь диплом, сідзкӧ ФАП-ын воссяс и аптека. Мӧвпалӧ фельдшер и челядьлы пельӧс лӧсьӧдны. Кашляешь? Ну ничего, доктор здесь хороший, она тебя поправит быстренько. Хорошо? Договорились. ФАП-сянь неылын эм нӧшта ӧти выль объект, ва нуӧданін. Ӧні сӧмын лӧз визьяс на пыдди тыдалӧны на. Приезжал к нам глава республики Владимир Викторович Уйба. Воліс кор миян дорӧ юралысь Владимир Викторович Уйба, олысьяс норасисны сылы, мый миян ваыс омӧль, и со ми тайӧс босьтім тӧд вылӧ. Социальнӧй ёртасьӧм подулын вайӧдам сӧстӧм ва сиктӧ. Юралысь отсӧгӧн уджыс артмис. Ӧні ӧтувтӧны став колана труба ва нуӧдӧм улӧ. Вывариваем в плети по 300 метров, их утаскивают туда на болото, потом прокольщики будут колоть и затаскивать их под землю. И потом уже между собой по 300 метров соединят, и Колва будет с водой. Все подготовительные работы уже провели. Сегодня идет уже прокладка самого водовода. Став дасьтысян уджыс эштӧдӧма нин. Ӧні нюжӧдӧны водоводсӧ, чайта, гожӧмын сӧстӧм ва воас нин татчӧ. Сӧстӧм ва оз сӧмын сиктӧдз во, но и нюжалас водзӧ уличьясӧд. Та могысь вочасӧн вежлаласны став важ труба. Татьяна Супряткина, Евгения Розова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Медбур коми велӧдысьӧн лоис Елена Расова, искусствояс гимназияын педагог. Конкурсын петкӧдчис 13 велӧдысь да воспитательяс. Найӧ сетісны восьса урокъяс, классный часъяс. Медся бура ставыс артмис буретш Елена Расовалӧн. Ме, ну, эг ожидайт, зэв рад. Кыдз ставным, гижим видеовизитка, медиавизитка, мӧдӧді да, сэсся локтіс миянлы ответ, мый босьтісны, пырӧдчыны позьӧ очнӧй этапӧ. Сэсся заводиті дасьтысьны, дасьтыси, пройдиті, аддзанныд, то тадзи. А медбур кагульничаӧн лоис Надежда Мальцева. Уджалӧ юркарса 93-ӧд садйын. Челядькӧд уджалӧ 34 во нин. Сьӧлӧмкылӧмъяс, конечно, переполняйтӧны, потому что ме вӧлі ог кӧсйы, потому что, но, возрастыс нин сэтшӧм, и колӧ ведь томъяссӧ дзик мӧдӧдавны, да, миян нывъяс, да, миян уджалысьяс ставныс шуӧны: колӧ ветлыны, колӧ ветлыны, попробуйтлыны. Так вот, бур, мый тшӧктісны. Ӧні ог рад, мый верми, мый ачымӧс прӧвериті, мый ме верма на уджавны, дыр на верма уджавны, наверно. Вермысьяс петкӧдчасны водзӧ Россияса тшупӧдын. Кутасны дорйыны республикалысь ним. Комиын пансис «Юниор профи» республикаса ордйысьӧм. Тайӧ «Технофест Коми» уджтаслӧн юкӧн. Тані быд велӧдчысь вермас петкӧдчыны квайт туйвизь серти. Мобильнӧй робототехникасянь сідз шусяна виртуальнӧй да дополненнӧй реальностьӧдз. Аслыспӧлӧслуна вермасьӧмъяс йылысь висьталас Наталья Муравьёва. Аудиторияяс удитісны дасьтыны сӧмын тӧрыт на. Компетенция серти медся сьӧкыдӧсь котыртан удж, лӧсьӧдны виртуальнӧй да содтӧд реальность. Сьӧкыд экспертъяслы, но участникъяслы ышӧдана. 3D-модель лӧсьӧдӧм вылӧ быд командалы сетӧма куим лун. Задание создаёт главный эксперт. Могсӧ индӧ шӧр эксперт, сьӧкыд да кадыс этша, мый сюрӧ тӧдтӧм на. Мортлӧн аскылӧм бӧрся дӧзьӧритан система. Прибор дасьтӧм вылӧ быд командалӧн куим лун. Аслыныс колӧ лӧсьӧдны схема да печатайтан плата, тэчны прибор да программируйтны — Ухтаса командалӧн мог. А мы периодически сами на собственной базе в Ухте. Ми асланым база вылын котыртлам татшӧм ордйысьӧмъяс. Корлам Сыктывкарысь, Воркутаысь, Усинскысь командаяс. Зэв бур, мый ордйысьӧмсӧ нуӧдӧны уна сикас компетенцияӧн. Челядьлӧн лоӧ позянлун петкӧдлыны асьсӧ. Государство петкӧдлӧ, мый сылы колӧ велӧдчӧм зонпосни. Республикаса «Технофест Коми» фестивальын «Юниор профи» кындзи ордйысисны робототрафик, киберспорт да дистанционнӧй конкурс нырвизьяс серти. «Технофест», конечно, он растет из года в год. «Технофест» паськалӧ воысь воӧ, восьтӧны выль нырвизьяс, школа бердын технопаркъяс, и участникыс пыр унджык. Нӧшта «Технофест» — техническӧй, технологическӧй творчествоӧн ордйысьӧм. Дасьтӧ том йӧзӧс проектнӧй да изобретательскӧй удж кежлӧ. Видзӧ да сӧвмӧдӧ республикалысь интеллектуальнӧй да инновационнӧй позянлунъяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Ухтаса енбиа челядь, ичӧт гижысьяс сиисны кывбуръяс чужан му дорйысьяслы. Карын котыртлісны школьникъяс пӧвстын патриотическӧй кывбуръяслысь ордйысьӧм. Пырӧдчисны 80 морт, медбуръясыс лыддисны ас гижӧдъяс Карчевскӧй нима шӧринлӧн сценасянь. Зонпосни полӧмӧн лыддьӧны сцена вывсянь ассьыныс медводдза кывбуръяс. Бывает, капля зла так много весит, но российских подвигов не счесть. Мы за Россию постоим, в беду ее не отдадим. Юргӧны медбур стихъяс, мый бӧрйис жюри. А тайӧ эз вӧв кокни, вӧліс 80 удж. Ӧткымынысь весиг синва петаліс кодлӧнкӧ. Иногда такие откровения получаются. Кор лыддян, сӧмын та выльтор тӧдмалан, гӧгӧрвоны заводитан, мый йылысь мӧвпалӧны том йӧз. Арлыд серти сійӧ ичӧт на, а кывбурыс быттьӧ верстьӧлӧн, татшӧма найӧ мӧвпалӧны пыдіа. Чужан му дорйысьяслӧн лун водзын конкурс нуӧдлӧны быд во. Таво сійӧ торйӧн тӧдчана: гижӧдъясыс боечьяслы, кодъяс нуӧны талун служба передӧвӧй вылын. Чтобы не было бед и ранений, чтобы дома все было окей, чтобы в добрый час вы с победой в свои семьи вернулись скорей. Тайӧ гижис Егор Алексеев. Зонка радейтӧ шылад, гижӧ стихъяс. Шуӧ, зэв кокниа чукӧрмис тайӧ кывбурыс. Люблю свою страну, являюсь ее патриотом. Каждый мужчина в моей семье отслужил, отдал честь Родине. Школа-садйӧ ветлысьяс водзынджык ыстылісны нин фронт вылӧ письмӧяс, а кывбуръяс мӧдӧдасны медводдзаысь. Мужики, да, вроде сквозь грязь, боль, раны. Верстьӧ мужичӧйяс мунӧны няйт, дой, ранаяс пыр, кутчысьӧны, а лыддьӧны татшӧм стихъяс и бӧрдӧны. Став кывбурыс мӧдӧдчас фронт вылӧ тайӧ вежонын нин гуманитарнӧй кыптаскӧд ӧттшӧтш. «Юрган» телеканал водзӧ висьталӧ Коми муын манастыръяс лӧсьӧдӧм йылысь. Со нӧшта ӧти вичко Княжпогост районса Туръя ыбын. Сэні видзӧны вежа пас — кывтысь ӧбраз. Паськыдджыка та йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Со вежа Апанасий да Кирилллӧн, Александрийскӧй патриархъяслӧн, енкола. Предание серти аддзисны сійӧс Емва ю берегысь и нуисны важ часовняӧ. Кор сійӧс кисьтісны, вайисны Туръя ыбса храмӧ. А кор и сійӧс тупкисны 1936-ӧд воын, ӧбразыс бара кыдзкӧ веськаліс ваӧ. Орччӧн муніс ань и кыліс отсӧг йылысь корӧм. Но юын некод эз вӧв. Сӧмын кывтіс енкола. Нывбаба уна во сэсся видзис сійӧс гортас. И кор воссис ыджыд храм, сетіс сэтчӧ. Иоаким и Анна поношения бесчадства, и Адам и Ева от тли смертныя освободившася, Пречистая, во святем Рождестве Твоем. Колис храмын и тайӧ фреска. В какой-то степени символично, что Зэв аслыспӧлӧс, мый фреска кольӧма ӧнӧдз. Тасянь и заводитісны дзоньтавны храмсӧ. Тадзи ставыс олӧмын. Лоӧмторйыс сетӧ позянлун мӧвпыштны, мый колӧ мыйкӧ вежны, и тайӧ лоӧ нин традицияӧн. Водзын ыджыд Турьяыб сиктын талун олӧны сӧмын 30 морт, а храмӧ пыр тшӧкыдджыка волӧны паломникъяс Сыктывкар, Ухта, Емва и Россияса каръясысь, Петербург да Казаньысь. Наш храм Рождества Богородицы, он Миян храм быттьӧ корабль да сись, олӧмын отсалӧ кутчысьны ва вылын, не вошны туйысь. Эм легенда, мый кӧлысь дырйи жӧник да невеста пыравлӧмаӧсь вичкоӧ торъя ӧдзӧсъясӧд и петӧмаӧсь ӧтиӧд. Паломникъясӧс Емва ю берегса храмын паныдалӧ Антоний ай. Аскадӧ служитлӧма уна йӧза Ухтаса вичкоын и окота лоӧма овны лӧнь инын. Турьяыбса вичко дзоньтавны тшӧктӧма владыка. Ас йылысь Антоний ай оз радейт висьтавны. Храм вочасӧн дзоньталӧны. Ӧні медшӧрыс вӧчны кӧлӧкӧльня. Сійӧ ӧдйӧ киссьӧ. Это грантовая поддержка. Президентлысь грант босьтӧм вермим, и артмис вежны шоныд сетан система. Храмын 15 градус вылӧ шоныдджык лоис. Тайӧ ёна тӧдчӧ ӧні. Водзӧ колӧ вежны медводдза судтаын ӧшиньяс, найӧ киссьӧны син водзын. Но тайӧ сӧмын ыджыд дзоньтасьӧмлӧн юкӧн. Уна тор на водзын, шуӧны эскысьяс. И кутӧны лача бур сьӧлӧма йӧз вылӧ. Сӧмын тадзи позьӧ выльмӧдны Турьяыбысь кыпыд вежа ин. Анастасия Тюрина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. Черинянь гаж йылысь тӧдмаліс став страна. «Жить здорово» уджтасын медводдза канал вылын. Печораса чужан му туялан музейын уджалысь Ирина Иванова передача нуӧдысьяскӧд ӧттшӧтш пӧжаліс черинянь. Основными ингредиентами, ну, в зависимости от того, если это пост, например, то использовали, например, ржаную и ячменную муку, воду и соль, и всё. Ну и начинка, естественно. Сёрнитісны пӧжаслӧн бур тӧдмӧсъяс йылысь. Врачьяс серти, ставыс вир-яйлы бур вылӧ. Татшӧм сёянысь кызны оз позь, а сідзкӧ черинянь вермӧ лоны бур сёян ног лыдын. Сӧмын Елена Малышева коми сёянтор эз видлы, чӧсмасисны сылӧн уджъёртъяс. И мы обычно вот так вот отламываем краешки эти хлебные. Только лимончик можно. Думаю, что здесь хлеб по желанию. В основном это рыба. Да. А я попробую. Да, хлеба наломали, а рыбу уже используем. А рыбу что? Всё, пробуйте рыбу. А рыбу как, тоже руками? А рыбу руками. У нас никогда не пользовались вилочками. Пожалуйста, угощайтесь. Ордйысьӧмъяс нуӧдісны и Сыктывкарса шӧр бассейнын васа поло кузя служитысьяс костын. Вермасьӧм котыртӧны витӧд во нин, сиӧны Афганистанысь советскӧй салдатъясӧс петкӧдӧм лунлы. Таво сы кадсянь коли 34 во. Елена Хозяинова висьталас водзӧ. Кык команда, ВДВ да ВМФ, панъясьӧны, ордйысьӧны оз нин медводдзаысь. Та вӧсна и десантникъяслӧн да морякъяслӧн асланыс тактика: колӧ бура варччыны, кутны киын мач, шыбитны бура. Мед командаӧс петкӧдны водзӧ. В первую очередь это, конечно, дыхание, это кардио. Колӧ медводз бура лолавны, ӧдйӧ котравны, ва вылын бура кутчысьны, мед не шӧйӧвошны ворсігас, а бура гӧгӧрвоны, кодлы водзӧ сетны мач, кыдзи бурджыка кучкыны. С удовольствием ждут этого мероприятия. Миян зонъяс пыр виччысьӧны тайӧ ордйысьӧмсӧ, кӧть унаӧн и войся смена бӧрын, мудзӧмаӧсь, но радейтӧны спорт, варччӧм — тайӧ налы гаж кодь. Военно-морской флот, ВДВ, внутренние войска да мотострелокъяс. Победа вӧсна вермасисны нёль команда. Ворсӧмыс, кыдзи пыр, сиӧма Афганистанысь войска петкӧдӧмлы. В этот день мы традиционно вспоминаем всех. Тайӧ лунӧ ми пыр казьтылам найӧс, коді дорйис чужан му уналаын, уна странаын. Найӧ вӧчисны подвиг, повтӧг тышкасисны, и миянлы некор оз кол вунӧдны на йылысь. Афганистанын 10 вося тышӧ пырӧдчыліс 650 сюрс советскӧй салдат, на пӧвстын и Комиысь зонъяс. Быд во ми кыпыда казьтылам тайӧ шуда лунсӧ, кор миянлысь войска петкӧдісны Афганистанысь. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.